Nga kais sie nga srak ma sang ta ram nuh selos ke srihpen Pastor Ben pa Carmen, Joe, ac Tete Jonalkel. Pastor Edwin, advisor, oruh elos organize in orwaclah me, officer. Tuhsruhk ma pacpeti nuh ke program in wal uh pa tikina. Srihpac an pa el kihtin kahs, wal lal nuh ke pacl ma in protocol se ma in kahs ke, especially the church education or community. Oruh pacl se inge, nga engan in kahsruh nuh suwos kwewa, mwet ma kuht invite-i, kuh host, team family, sucu lal Pahpah Ishmael. Sucu se inge host finne kuht na Kosrae, host lasr uh. Ke ma kuht arlac puhsini pa na nga srihkasrak in orwaclah muh layer one, layer two. Kalmac pa host lasr uh, sahp el ke na se layer, generation. Oruh, ke kowos in, ke kuht pahnglah ke Facebook ma inge, na kuht ah, kom kuht ah, pier muksak, tuh kuht ah. Ma nga lwen pacna pastor, finne woseni pa inge, kuht liki ah srihke kahs ah pacl se inge, na suwos in ma in kowos, ke kahs fototo. Ma kuht oruh, kuht fin srihk, ma kowos in wi kuht, ke srihpen kuht arulacna ke ahkfuhlwact se pastor wiyacsr uh, elan ma pa. Meac, elan lwelah inge ngan muhnahs, pa na kuht ahkfuhlwactye mwet me ma lal, ac ke kowos in pa, pacl nuh kwewa. Na kuht fin suwohs ah kuh me, na pacl muh kuht in mukwikwi, kowos in muhta seni, kowos in liye kahs lal. Oruh, kuht oasr pahpah, layer one, kuht na tirakilos. Kuht tirakilos, kowos in fahsr ke ma mwet wacngihn. Oruh ma, kuht fin liye suwos. Nga ahkse fin fahk, nga tuh fahk pac ke sifacna ke Facebook. Facebook uh, mihsenge, kowos in liye ma nuh ke. Oruh kuht pa ta kuht tiraun. Kom fin kuk, mukes ko pa ikan, tele ke Facebook. Oruh kaiyuck kuht in fahsr na kuht an. Ke ma inge, nga fal in raun pacl se inge uh, ac ahkfototoyuck nuh kwewa. Ac finne elos ma fahk uh, ahkfototoyuck nuh ke fahsr. Kom an lah, na sina kran ke sina.